我常常吼，ya ira ko na 大哥大, o na 手机, anini caka pikeri. 平常吼 ikeri, nanay 简讯，你寂寞吗？你无聊吗？Nanay. Hatiraay, 你我有手机的应该会嘛，你说 patingwa. 哎，好久没有来呢，不认识的，好久没有来，你怎么没有来呢？Sanay. 好，fafahiyan, caka 认识啊。 Saka, pafana'ay ko fafahiyan haw misapsap to faloco' no fa'inayan. Saka ira ira ko tingwa, 你寂寞吗？你无聊吗？你无聊吗？过来我这边嘛，很便宜。Sanay. Hatira anini. Saka itini haw, ora ci Atam hatiraay. Haw ko mako a cafay sa, mato orji nira, maan no Kawas ko faloco' na hay to hawa sa. Sanga'an nira haw ko cecay a fafahi. Nani tini i fadowac haw ni Atam, rocohen nomira ko fadowac. Sanga'an ko cecay a fafahi. Kitingen tayni ka'ayaw haw nani Atam. Sa itini mahaen cingra hatiraay. Ha, itini kita. Onini hananay haw i, o pikaykit no Kawas to 寂寞 tamdaw hatiraay. Saka haw i, 人都寂寞啦, fafahi, fafahi, i ka'ayaw ho, o mato fa'inayan, kaina ya ma 寂寞. Ha, hatiraay. Saka haw i, o mita fa'inay no mita, hibawan to no mita, ko caay haw i. Ira ko mita nga'isay, ako caay, taan to 简讯 haw i, ira ko tingwa nomira, patingwa nomira, mi 聊天. Hatira, 尤其是现在网咖啊，那电脑，mi 聊天, mama namo, ni manay ako, mita ako makakawangay. Itini haw i, 电脑网咖，上网。O, mita to cediya, wala ni ako no mako sa. Hatira, araw han, nengneng ano ko masarakay itini 电脑 han, so makakakawangay. Hatira haw. A, hato ito mafahi, pinengneng to no tao. 为什么？A, hatira ko fa'inayan, 这个是毛病，是要改。 Kita o micomoday no Kawas a, haman ira ko hatira faloco' no mita. 好，不要受到影响。好，很重要 konini. 好，我们来看看 hananay haw, sanga' ko Kawas haw i, 是一夫一妻 hananay. Cecay ko fa'inay, cecay ko fafahi hananay. Caay ka tosa. Caka nga'ay ira haw ko sakatolo to micomoday hananay. 结婚之后不能有第三者的介入。Ira ko micomoday to sakatolo hananay haw i, tatiihay to ko lalan no tamdaw, hatiraay. 所以必须要珍惜。从现在开始，过去的就过去了，samaanay 以前我们不要管。过去你有女朋友，哦，过去我有男朋友，再怎么好，这个已经过去了。 你的历史，我给你重新开始，重新开始。啊，cecay ko fa'inay, cecay ko fafahi, hananay. 好，Saytaw, 哪个？哎，小林。 哎，哎，要珍惜，这个很重要，一定要。美好的婚姻，下一代婚姻里。这样，不然如果 kita ikor hananay haw, 要恪守本分，好，要恪守本分 kita na 弟弟。好，o fafahi, o fa'inay hananay, fa'inay. 丈夫就是妻子的头。Na 弟弟 haw i, pilay fongoh ma'araw namo, tosaay. Caay, hay. 所以 cecay haw ko fongoh. O fa'inay hananay o fongoh haw no fafahi. Saka haw i, hakelongen haw ko sowal haw no fa'inay. Aki, ro ci Saytaw, sa ira ira sa mitengil. 要顺服 ko fafahi sa, balitaan aka saan kiso. O sowal no sisiw hananay haw, o fa'inay. Limela to fafahi. Samaanay ko nikalimela to tireng noni hanay, hatiraan ko kalimela to fafahi sanay. 这个告诉我们，不是说你要听我的话，我要指挥你要怎么样怎么样，等于我说那么过这个答案。 你要知道一点的，Saytaw. 要爱自己的妻子，如同爱自己的身子，这样。Samaanay ko kalimela no miso to kacekisan, 是吧？Itira kiso haw tafol no miso, hatira, hatiraan haw ko kalimela haw to fafahi, ha. 虽然你是石头，但是你要爱你的妻子。Hatira to kalimela no tireng no miso. Papinangay to ko ci Saytaw, o limelaay, ha, to ci Siyawlinan. O, mikitini to haw kafana' nomira, papinangay to haw kalimela nomira. Ikor to haw mangeref to aletek ko kalimela nomira, hapi'arawan to no mita no 'alomanay. 这个是很好的 konini. O, saka mo to haw malalomod ikor to, 从现在开始, tano tosaay a roma haw i, cecay to a laloma'an. 这不是说那个是你爸爸，啊，那个是你妈妈，o, ito ko hatiraay. 啊，就 ama ita, 啊，ci wina no mita han to. 有人说你爸爸啦，他打电话给我啦。 Haya, 很麻烦呢。A, ci mama no mita, ci wina ita, ci akong ita, ci mamo ita, han ko sowal, hatira to haw. Hay, awaay to ko no miso. Ita felacan namo, ci Loay, aka saan to. Ita felacan no mita. Hatira to. O, icowa ko taisian namo. Awaay to, icowa ko 厕所 no mita. No mita. Hatira ko 我们, hatira tini. O, cecay to laloma'an. Sa wama i, wama han no mita. Wama haw ni Saytaw i, wama han ni Siyawlin. Awaay to haw ko tao, awaay to haw ko cima. Ano salikaka to mita itini haw i, nima salikaka ni Saytaw haw i, salikaka no miso ha Siyawlin. Hatira to. Salikaka ni Siyawlin haw, salikaka to ni Saytaw. Hatira to, awaay to haw ko no namo, awaay to ko hatiraay. O, 自己的别人 han to ko no tao a. A, 我们一家人, saka radiw no mita i sowal ni, kisa ta sapika, saka laloma'an i saan ni. Madiway kiso han niya. Ha? Madiway, hay. Ira ka sapika, 我们都是一家人。Hatiraay, paro no loma' kita, hatini, hatiraay. Para no mita to ikor to hananay, 要彼此的信任。 彼此的信任。Miso pinengneng Siyawlin haw i, to ninanan haw i, 可能是 o kalikor 看法不一样。Ni Saytaw pinengneng haw o fati'ian 看法不一样。 所以 harateng namo haw 也是一样，观念都不一样。因为我们处在一个不同的家庭，kita. 那你是个体的，o roma, roma tireng, fafayang kiso, fayang kiso kita. Miso harateng, miso pinengneng, miso a tamiyanan, 你的处理的事情的方式，你应用金钱的方式都不一样。但是从现在开始，我们必须得怎么样？ 要彼此的信任，这个很重要。那么，嘿，我的发言那一个好，要彼此的信任啊，要彼此的信任。Kawanan no namo, ha. 右手，不是右手，右手，左手，右手，右手，右手，右手。 Hay, 慢慢，hay. Hay, kayo sa ko matini, ako, kami, ako, kami na. Hay, hay. Hay. A, temeray. Oy, temeray. Saka tip kiso. Haw. Ona ci Saytaw, ato na ci Siyawlin. Itini haw to kalalicay haw no pararoma'an hananay. Itini so'elin, i Pocekan a romi'ad anini, 民国97年2月 11日，11日, itini anini, laheci haw to lalamod no mira, saka mira anini, itini haw, saan to tireng kamo, malalamod kira to kamo na hatini, paromanay hananay a salikaka, fakifakin hatini, itini haw a ni Siyomi, tamowanan haw tatatosaay, nanay ikor to malalamod kamo. Mitooray to sowal no sa'osi Kawas hananay haw a malalamod kay. Tapi ala wan to no nimanima hananay. Nanay haw i, ikor to haw no lalamod namo hananay haw, ya ko saan to hananay haw a lalamod namo. Saan itini haw a, panokay haw to kasaka no Kawas. Haw. Saytaw, na itini haw i. Ay, waden to haw ko sa tako ni Siyawlin. 先开头。 Ay. Nira haw ko ci sa singin mamanay. Ay, hay. Pasomot ata no miso ko nga'ay no nga'ay na. Ay, kay Kor, sa kay Kor. Ay. Yaw kay Kor. Yaw kay Kor. Ay, sa kay Kor. Ay. Yaw, nengneng. Ha? Super ang ay to. Ay, mana, tapos ina kay Kor. Sa kay Kor, sa kay Kor, sa. Ay, sabi, pacarin kiso. Ay. May iso ko lagi na. Teker. Hay. Paito. Hay, kita almanay, hay, papaano kita? Hay, kami na may iso. Hay. 新郎新妇用印。 O, to sa na ini, milina. 结婚证书。Amin. Haw. Ay, mitopay to koniyo pala tamdaw mita, Setaw aci Sawling. 好，谢谢，谢谢。 Ay kami sa nini tatosa a wama to piharateng no niya ni Sawling aci Setaw. Topa. Ita. O, 你振奋了这，我那没了啊，我这个好诶，o, pakayni aca, o, 你振奋了这。 Kako ko misoni a tamowanan. Sa, o niya mitopay natin. Rafa'inayan haw i, o wawa haw ni Sawmah, ni Haroko. Palalalomod to, sakatolo haw a fa'inayan a wawa no mira ci Saytaw. Icowa ko ya dateng a Saytaw, ya ma'oripay a Saytaw. 蔡丰信 ko ngangan no mira. O tayal no mira haw i, itini haw i 桃园南崁. O kamaro'an no mira, demak no mira, 是一个营造公司、水泥公司的一个技术员。 Ko tayal haw nani Saytaw, hatiraay. Patireng kamo to loma' ni Amoto, Taywan a cimina, nani Taywan i tayni. Eto, hatini a cakay to tini haw i kakames to na, hatiraay. Haw, kames na, nani piso tayni. Hay, hatiraay haw, ko tireng haw nani Saytaw. Ona 女主角 no mita haw i, o wawa haw ni 陈克法、钟彩芝, o wawa haw ni Kolas ato ci Panay kora 女主角 no mita, no mira haw i, ci 陈小林, 小林 ko ngangan no mira, o tayal no mira haw i, samanen haw i, siyako taw sa haw, totoor kira. Tayni, ini haw i 桃园 cimira. Tayni 桃园 haw ko kaleto mo, kalensi no mira haw tatosa. Hatiraay, lawla olah sa mira. Itini haw 彼此的学习, to laci, sa ni anini haw ko lalomod no mira. Hatiraay haw ko kaleto mo no mira, to ira anini kahemekan no mita. Katan ano mapamisiwkay. Mayaw ko mita o faki, fayfay. Ni amisay, ni timolay, ni tipay. Awaay ko nani wala sa. Mayaw ko mita o cingge, sem. Pila mo ko ni tima? Ano ko ini ako. Nanay, malamas. Apa, lemas no Kawas ko malamas no wawa ita, cingge, cem. Hatira to ko ako ni, alimato. Iya, sini ko ya. Ina cila sa, apa soal? Mo, 59年 ako caka cinikotay. Ako no an cila sa. O mira sa to kadako. Hay. Ano ako misfat ko lira ko sa na cinikotay. Solinay. Ano pakatiman mira, tayni anini. Mo, 59年 to. 所以现在哈，为了重视哈，to niya o lamod ni Saytaw aci Sawling haw. Cinikotay cimira, cipiro cimira kira. Caay ko tacaw cimira, 我们可以感觉 to nafaloco'an nira, sanay tini ca'adong nira haw i, ira sa to, to niya o ni amisay, pikongsi aca to niya wawa, ato sa kira. Kani, para caay to koniyo no fa'inayan a wama. Hatini ha, atay, han mita koniyo, ni Sawling a wama, ano wina, hay to. Iya, kami kako po to 'alomanay itini a wama, a faki, kako, i 'amitay a wama ni Sawling kako. Hatini ko demak no mita, ano awaay ko demak no, caay ko mamalali to no demak kita. Ano hatini malali to demak kita to i 'amitay a tamdaw, itini ta. Pahemakay ko faloco' ako a mi, caay to wawa ako. Hatini, o wawa tatosa, o kami aca malacingki ato cima ako. Hatira ta ko sona ko pialikan to ako to 'alomanay a salikaka, o faki, o ina. Cima mawadiw, cima matawal, cima mipapa. Kami na, ira kamo anini haw i, saka mahemek kami, saan i faloco'en niya, falohay tamdaw no mita tatosa. 向前底，一鞠躬。 很激动。 哎，爸爸的，我不是爸爸。 好。来，下一条，下一条，走。 Matatokong ko lang po namay. Hay. Ano kiso to i, kapot to i. Hay. Masal to. Hay. Matata'ong kamo tatosa. A, 互相。来，tatosa. 一鞠躬。Arigato. 哎，拥抱一下嘛，谁到？哎，是。 好，谢谢。 好，来，下一个典礼。好，再过来，主持人。Tiya sa kita. Haw. Haw, malacecay kita haw a micapang, mikansiya to tapang kita Kawas. A, mako sa kita haw a nanay, kansiya to. Haleluya. Ko palaheci haw ko pakatimaan no mita haw anini a romi'ad. Ko niyam tosa paro' no laloma'an, so'elin haw nga'ay haw ko kalalicay. Mahemekay hananay haw faloco' ko nikalal sowasowal. Awa haw ko misamaanay, awa hananay haw ko nilawlaway. Saka haw i palaheci anini. Kami 'alomanay hananay anini so'elin. Mikitini to na tatosaay, pisosok ira taminay, ira ko nani 'amisay, nani timolay. Itini to na 'orip no hekal hananay haw i. Saka sa, wa ira hananay haw ko ikesen no mira hananay to na hekal. Nanay hani Yis Kristo. Ira len miso, ira hananay haw a mipacafay. Ira to hananay kalalimaan no mira. O sowal to Yis sama mamafana'. Cangra tatosa hananay haw i, saka sa, misa'icel to mira a mi营造他们的婚姻生活. Ren to kiso Yis sama patawanan, cangraan to ran saka fana'aw no mira, saka itini lalamod haw, to ran saka fana'aw, saka kapah haw no lalamod no mira, sanay ko pisali itini. Nanay to haw, ikor to han no lalamod no mira haw i. Ira hananay haw, kokosan hananay haw, aci no mira, sanay ko mihinatala, itini haw to, paini no miso to rihaday cangraan. Sa itini kami haw a mikansiya. O, malacecay to koni o, mako mita. Itini haw, mako itini ko kamay no mira. Wata. Babalik kita. 奏乐，新郎新娘退席。Kita, aka kapila yo. Papata. 我们都3分钟起来，那天，我来过来。 好，好了，我们请坐下。 Inay ko ko wawa. A, makawi, so'on to ko, mita sa mako niyan. Mita mapolong tayni sa, sa rika no mako. Faki aw. Tayni kamo anini a romi'ad i, pakakomak no niyam o laloma'an. Arigato tamanan. Ira sa, matolad sa ko siniya mita haw, 祝大家身体健康，万事如意 aw. Sanga'ay to ko laloma'an tireng. 谢谢大家。Hay, matawa. 哎呀，把那个二个什么都。 阿姑呢？奇怪呢，你们都没有来，钓钓吗？没有钓钓。 我们都没有来。 我打话嘞。看不到。从这里开始做。 哎，Yamisay, sa Tapang to nini. Alo to, o kamaro'an nira i lalan. 要照就照，不要照就离开。 要放掉哦，从这里做。哦。这个啦，哦，这里。哦，Tapang kita, kita tengok. Ama, Tapang.